Nama apa itu pecah pala pecah na kata sing. Borro tilabe. Oh. Iko susi bang mo to ke tae' na bengki'. Nda' ra la mengeluh ke tae' na bengki'. Na iya diparaguina tae' na bengki', jadi biarkan mereka berkembang, ta pada berkembang. Saba' yang tela sigaga aparagaina. Iya, iya, iya. Senang ikaleta ya le. Lebih baik aku bersenang-senang daripada bersusah-susah dahulu. Bersenang apa? Bersusah-susah dahulu, bersenang-senang kemudian. Ai, tae' nani bersenang kemudian. Wah, apa ya? Sa'bara' tae' padanna. Oh. Sabar itu tidak ada duanya. Manassa iya. Ya, kita sabar, kita very well. Kita masuk surga. Amin. Kalau sengke ki' na wai, tae' ta masuk suruga, tama ki' naraka. Oh, yes. Tersedia dua jalan di atas. Yang belum dilihat mata, tetapi kekal selama-lamanya. Yes, manassa iya. Halo, Boy. Narangi raka, Boy? Kue, Boy. Beka Boy sarang, Pak. Mulai baru. Tae' natandai raka kua yang kamu tadi? Tau de, Pak Pendeta, de, Pak Pendeta menonton ne. Mbak. Deh. Umbani Pak Pendeta nta dao? Iyo. Tae' pa, tae' pa kukutandai. Sangka mo tae' aku. Beda te mi malam gereja ra. Tae' aku male-lemo tu baru. Pak Pendeta apa sanganna? Serigel Hengki. Umbani? To lo' di Pantan. Tae' aku tandai. Lepas dandan ku mereka. Tae' pa, ke tang masero mo kutiro pia. Oh, ku pewa tarangi ape ku dolo ke la. Benar. Nde. Ko ma'kua hai, Pak Pendeta Serigel. Hai, Pak Pendeta. Serigel Hengki. Seri apa? Serigel Hengki. Serigel Hengki. Bye bye. I love you. I love you, Ndo' Toma'. Lebih baik ketawa daripada marah-marah. Betul sekali. Do bulan ming, jong dapo'na te banua te. Turun. Tallu mo anakna, ma'SMP, ma'SMA mo anakna. Sibali Cacong. Cacong. Kita raka tu Toraja daerah. Cacong. Pedio ne do nani ma'jama. Cacong, sanga Cacong. Cacong. Tae' kutandai. Sopir oto. Tapi pegawai duka. Pegawai daerah. Tallu mo anakna. Oh, anak kote le ne. Uhui. Uhui. Spontan nanti pe Komeng Yogyakarta, aku Komeng Tana Toraja. Uhui. Umba dikua apa jodoh ade'? Mba jam karya tulan. Iyo. Oh, mba kop. Na tang ampe de dolo. Uhui. Anu, ia bang ya nani pikirna tu ma'pacar ne pandita. Yang tamurei mo lako to na. Na dipakara-kara na morei, yes. Yes. Yanna kepaka diam-diam makan di dalam seperti gunting makan di ujung. Oh, yes. Nana di no ka to. Iyo, nanna ditembak na tolak i. Nanna ditembak na tolak i. Para buluna. Woi, dibeni mani ma'pa'piong mo. Deh, sehat terus Indo' Toma'. Apa? Malaku-laku kami. Iyo. Iyo, kurre. Iyo, kurre. Thank you very much. Thank you very much. I love you bertubi-tubi minta misto, iyo. Semi. Apa? Disanga Semi. Semi. I love you. I love you, Semi. I love you, Ndo' Toma', Ndo' Toma' sudah ortu. Tidak bisa mau dinyek. Lebih baik ketawa daripada murung. Manassa. Deh. Den raka kopi, Tanta? No kopi, no money in the pocket. No money in the pocket, corona. Mane duang bongi na sudah lammi Sangalla'. Na sangtaunna la'bi lalunna pobua'na keke' tabuan inde'e. Oh, oh. Na beng aku minta mun. Lo' nambai kaku jong banuana sangasuna lami sini saromboran na misa' tu leke' jo popoku. Na kupati ca to na rese. Sangtaun na menganggur. India me. Mioli ko, Nenek. Wai. Uhui. Uhui. Uhui, spontan nante pe Komeng Yogyakarta, aku Komeng Tana Toraja. Uhui. Adakah duda malam ini? Oh. Den duka itu. Onde, anti, kua ai ada anti. Ada anti, adakah duda malam ini, morempo bene na. Uhui. Pak Pendeta, kuanni na bahasa Belanda dolo. Tae', aku tae' ni bahasa Belanda. Bahasa Inggris ri. I love you bertubi-tubi, Pak Pendeta. Ndo' Toma'. Uhui. Lebih baik ketawa daripada diam-diam makan di dalam seperti gunting makan di ujung. Ndak e, ndak bisa dinyek. Ndak. Ndak bisa mau dinyek. Sudah ortu mi ai. Sangtaun to dak menganggur. Sangtaun ko mi menganggur. Sangtaun mo te menganggur sakit. Najijit tabuan. Tabuan di kaku suloku baina, susarambuana sudah membei mental lo yalan. Na tae' pa mbeng abang ko. Tae' pa na beng abang, na abang kupati siapa? Dia ada tambukna to. Na tae' aku tandai. Halo, Gel. One, two. Iya, tu. Bachile. What Chile? What Chile? Bani. Iyo, yes, thank you. Iyo, yes, thank you. Yes, thank you. Alliangki' itu deppa do, na dikande-kande. Ke tae' bang sengku, tae' bang. Seng corona. Corona, napobua corona. No money in the pocket ai. No money in the pocket ai. Iko ra nalliangki' o. Wah, tae' o sengku ba'e. Siapa mau help? Help. Nako Pak Pendeta, siapa mau help? Apa disanga help? Tolong. Bahasa Inggrisna to? Help. Tolong. Help. Help. Help, help. Help, help. Help, help. Minta tolong. Tolonglah. Puji Tuhan, sehat selalu, Indo'. Apa? Nakua puji Tuhan, sehat selalu, Indo'. Yes, thank you. Baru-baru sehat na' ini, nagigit na' tabuan, na sakit na', na go na' sleeping di anakku, anak kundingku dan Rore. Ludi sanganna, na sibali Tibertus, na tallu mo anakna, na mangka mo dioperasi kandungan. Oe. Nampi dinya kadu tu operasinya, na marro-marro banget. Dio me. Pira ra tedong dipake melamar ke den kakekku duda? Tae' ra tedong. Because biar now baplau, yang penting apa ra kati jona? Tapi tae' na tande goyang. Apa tu jona ka kan dia tu? Sampah. Oh. Tapi tae' nissan goyang. Nda. Nenek kakekna. Woi, lalu alo ke bini tu kita pin nissan goyang. Eh? Baga. Apa? Mone ama anu na, napasibali na kakekna, na tae' mo na issan goyang ko. Kakekna? Yo, lea pe lei. Oh, pumone. Den ya kakekku jo banua, naissan pe goyang. Oh. Borro tilabe. Halo, Boy. Manda' bang mo duka. Mo kamu kita laki mo tang kukilala. Mana mi teman, Miss Sper? Mate mo. Mate mo. Sangbulan mo to na mate. Pigawe tu muaneku, pada siapa kutarima sisiri, 1 juta pa 250. Kota Ngabu, le? Ngabu bang, apa dipo. Barande. Berais. Dipe-rice, dipe-sugar. Step by step. Dipeapa? Bale bolu. Ah, I don't like bale bolu. Oh. I don't like bale bolu. Iya. Oh, mai duku' bai. Eh, I don't like juga duku' bai. Nah, apa ria? Utan. Utan, utan na banyak di home. Banyak di home. Oh, utan banyak di home. Apa kaya? Eh, le'ka', nakua pasibali tongan mira ka den nene'ku jo, nene' opa. Apa? Nakua pasibalimoko mini opa. Mandaka duka bang, oh. Ba'a mane raka ke'mo, tae'mo aku ke'mo ne. Tae'mo tu kirara. Ma'apa to ke tae'mi kirara. Tae'mo tu mori ke'mo ne. Oh. Oh, ma'apari kusanga bisa bang siapa ra to na. Tae'. Tae'mo to? Tae'mo. Manoka mo kiri-kiri nye' ke tae'mo kirara. Oh. Te aku yang apa dulu? Ma'apa raka, ma'apa ri to na. Oh, batu mbele kua nama ma'apari mungkin. Oh, oh. Jadi ia tu kamu gele' kupatudu komi dikande-kande kale, akhirnya tau me, mekambaroan. Apa disanga dikande-kande kale? Oh, Venesia ki'. Wah, kayak begini. Dan Pak Pendeta, resep dolo na buda baine lako kita. Ah, manaman ki'. Oh, oh, manaman. Metawa. Metawa dua. Na mete, na den manaman ma'kada lako tau. Tae' na den koro-koron. To, kan to. Tae' na den se'kekan. Banyak. Banyak efekna. Eh, Yudi Lintin. Love you, Indo'. Inde' sanga Yudi Lintin. Ko, ko I love you too, Yudi. Umbani. Lan lu ri Japo. Oh, de, anu, nuya sindi te. Eh, ma'komen lan ne, natiro komi lan ne. Ko I love you too, Yudi Lintin. Boro tilabe. Lintin umbani. Yudi, Yudi. Umbani. To Pantan, lo' Pantan. Na umbani kampungna tu ma. To inde' Makale. Oho. Lintin, Lintin, den ka solaki nami Lintin inde' te, Lintin pandite inde' te jong buda. Solaki nami Kandeapi, kami Barana'. Indo' Merusianto, adakah sayang? Ada. Ada sayang. I don't like you. Iya. You are to me. Porno tilabi. Tahu dia. Lo mau kau. Ma'masker komi Indo' Toma', buda corona. Umba maskerku? Na ko anti, eh, ko ada ji anti. Ada ji anti. Eh. Oh, masker mo. Inda benko masker. Kupati. Oh, tamilo tawa nina. Eben na to to majagalan. Eh, isa minala. Isa mina, boleh. Apa nakua? Nakua suruh pakai bahasa Inggris dulu. Bahasa Inggris. Muane raka. Iyo, muane. Ganteng ne. I love you too. I love you bertubi-tubi boy. Wah. Allianni, kuanni allian ke smoke. Kuanni allian ke smoke. I like ma'smoke Indo' Toma'. Oh. No, no money in the pocket. No money in the pocket, na la ma'smoke. Gaul tu nene', oh, Sandi. Nene' gaul. Nene' gaul to, nene' gaulna Makale. Nene' gaulna Makale di Pasanggrahan. Pasanggrahan. Indo' Toma'. Indo' Toma'. Uhui. Uhui. Lebih baik ketawa-ketawa pe daripada murung pe. Iya, betul murung itu. Madi'ki' matua. Manassa to. Ianna den awet muda, metatawa bang raki'. Iya. Aku na 81 mau 6 bulan pia. Wah, nah. Nanti Desember lagi dua, 82. 82. Kasera anakku meninggal three tinggal six tiga boy tiga girl. Four male merantau di Irian two di Tana Toraja di Kandeapi one di Sangalla' one. One. Girl di Sangalla' boy di Kandeapi. Tolona sudah Kandeapi. Tae' raka de' mi ma'pangngan. Tae'. Umba ra tu sengmu. Iyo, benni, benni tu da seng na diallian pangngan le. Diallian pangngan, diallian smoke, diallian buda bangan la yalli. Den raka bete. Tae', bete kan dilo dibaluk inde' home. Inde' home. Indo' Toma'. Di market. Le'ko' ala' pasibalimoko mini opa. Anu ka? Tae'mo ko mila ke bone. Tae'mo mori ke'mo tae'mo na ring kirara. Inde' opa pendeta, deppa dolo. Deppa, allianna' ri deppa, pa' pendeta. No money in the pocket Indo' Toma' pa' pendeta. Oh, den raka ia. Den raka you. I give me minimum. I give me minimum. Den raka ampomi cewek ade'. Den. Oh, den Yudi. Kua den Yudi. Kelas 3 mo di ma'kuliah jong UKI. Kelas 3 mo jong kuliah, UKI. Batu lapan ara tae' bang ara' kukutanai sebab diam-diam ya makan di dalam seperti gunting makan di ujung. Di ujung. Bahaya tuh. Gunting makan di ujung. Pailang, apa disanga nye'? Makin dua. Aduh. Hancur te. Ini opa. Kita rakyat. Iya, metatawa raki' ada' mesanna. Ma, metatawa raki' kitiro nami video. Iya. Apa apa? Apa pa ra to dapia? Mekutana mo komi ke. Apa, apa, ya, kepukaran nasang komi tu artinya? Artinya? Apa, apa, pekutanan? To umba ra ni cowokmi. To Kandeapi. To Kandeapi ade' cowok. Ambe'ku to jo, jo mai na kusibali, ba, pasibali to matua, tae' kisipacar. Waa. Langsung dijodohkan le. Iya, langsung na dijodoh. Demi Poresia. Ah, I like. I like. Jama lah. Wah. Mbe PNS. PNS. Na kasera anakku na sian siapa gajinna ku ada 1.250.000. Wah, buda-buda siapa le? Jadi inde' tu muanemi. Meninggal mo. Oo. Nah, ya mara bida nalese paduka. Ka ojek. Oh, nalese ojek. Nalese sambar kaya ka ko. Oto. Male ma'ojek, male boleh ma'ojek naleseki' oto. Mati lo' orang ke tene dulu. Oh, he. Komi. Eh, mula meni ke tene. Di tujuh to pala'. Pela' komi. Iyo. Bisa share kar ko tu. Ini pela' we. Oh, ini pela' ko. Pela' komi. Iyo. Hancur ko sayang. Dadah ko Yudi. Mate ko. Kande mami te. Iya. Kande mami te. Buat itu. Kande mami te. Narang la pasatu ra ia Inggris. Kok katene orang Indonesianya? Ayo guys.